Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе чна виликамаз хабар гайивал, нубатдин элкъвей столди вичин кӀвалах башламишзава. И столдин кьилин месэлани язва дидед чӀал хуьнин, ахтармишунин ва ам вилик тухунин месэлаяр. Къенин чи столдин мугьманар язва райондин образованидин хиле гзаф йисара кӀвалахнавай, гьакъисагъвилелди кӀвалахнавай, чпиз еке тежриба ва жуьреба-жуьре конкурсрин, фестивалрин иштиракчияр ва гъалибчияр тир Султанагьмедова Зурият Саидовна, ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин муаллим, сад лагьай категориядин пешекар, Меликова Индиана Мирзалиевна, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школа, сад лагьай категориядин муаллим, Фатахова Эльмира Загьировна, Агъа СтӀал Къазмайрин школадин муаллим, высшей категориядин пешекар, Абдурагьимова Маржана Жарулаевна, Кьулан СтӀалрин хуьруьн школа, высшей категориядин муаллим, ва Агьмедпаша Ферзилаевич Агьмедпашаев, Куьредин центрдин регьбер, чи чкадин печатник, чак гьакӀ лугьуз жеда. Квез хош гелди, гьуьрметлу стхаяр, гьуьрметлу Агьмедпаша стха. ЧӀал хуьн, чӀалан вилик квай месэлаяр чи темадин, чна лагьайвал, къалурнава. Чаз виридаз малум я, и чӀал квахьунин хаталувал арадал атанва, и кӀвалах чи яратмишзавай интеллигенциядин векилри, алимри гьисс авуна, идакай чун гьамиша рахазва. Эхиримжи пуд йисуз чи районда махсус ихьтин илимдин, ахтармишунин конференцияр кьиле фенва. ЦӀи и мукьвара жеда нубатдин ихьтин конференция. Гьа и конференциядин вилик чна и кӀвалах виликамаз рехъ гун патал, идал са тӀимил кьван фикирзавай ксар, чӀалал машгъул инсанар алахъун патал къенин чи стол башламишзава. Сифте суал, зи фикирдалди, чӀал квахьунин лишанар, абур гьихьтинбур я, вучиз чи алимри чӀал квахьзавайдакай рахазва? Гьа ихьтин месэлайрай чна башламишин. Вуж рахада сифте? Куь рахада, Зурият Саидовна, квез гаф. ЧӀал инсанрин арада авай важиблу яракь я. Чун сад-садахъ галаз рахун патал, сада-садан фикирар лугьун патал чаз чӀал герек я. Амма гьайиф хьи, алай аямда чи лезги чӀал хаталувилик акатнава. Адаз гзаф, чӀала авай гзаф гафар урус чӀалалди лугьуз, урус чӀалалди рахаз, лезги гафар аваз-аваз, кьуьзуь хьанвай, яш хьанвай инсанарни кваз, урус чӀалалди рахаз, чӀала авай гафар чиз-чиз чи арадай акъатзава. И хаталувал квахьун патал чна чи вири ватанэгьлийри, чпин аялриз, чпин кӀвале авай мукьва-кьилийриз, муькуь шегьерра авайбуруз лезги чӀал чирун герек я. ЧӀал чирун чи виридалайни вилик квай, виридалайни герек везифа тирди виридаз малум я. Исятда чаз чизвайвал, лезги чӀал урус чӀала чисти басмишзава, урус чӀалан гафар винел акьалтзава, лезги гафар тӀимил жезва. И четин абур месэлаяр арадай акъудун патал, гьихьтин чаз ам герек меслятар халкьдиз гуда, халкьдин вилик эцигнава. Сад лагьай меслят, зи фикирдалди, язва: аял чӀавалай кьулухъ исятда кӀвалера диде-бубайри, жегьилри фурс паталдини вучиз ятӀани чизвач, урус чӀал рахаз чирзава чпин аялриз, лезги чӀал гьелелиг чир жедалди. Кьвед лагьай нукьсан язва: ясли-бахчадиз фейила, гьабурухъ галаз, абурухъ гелкъвезвай воспитательницаярни урус чӀалалди рахазва. Пуд лагьай нукьсан, зи фикирдалди, сад ва кьвед лагьай классриз атанвай аялриз урус чӀалалди вири предметар къвезва, анжах лезгидалди къвезвайди са лезги чӀалан тарс я. Гьелбетда, абуруз лезги чӀал тӀимил чир жеда. Чи вилик кьуд-вад лагьай классдиз къвезвай аялриз лезги шаиррин хайи йисар, кьейи йисар исятда кӀелиз чизвач, рекъемар лугьуз чизвач, числительныйяр ерли урус чӀалалди чизва, лезгидалди чи арадай акъатзава. И кар заз, эгер зи фикирдалди, Гьамидуллагь Исмаиловичан гьакӀ лагьай тир, сад ва кьвед лагьай классрин аялриз лезги чӀалалди математика кьванни атанатӀа хъсан тир, гьабуруз гьа числительныйяр кьванни чир хьана кьилин фикирдайвал. Пуд лагьайди, чаз чизвайвал, гьар са лезгиди чна исятда рахадайла, къайдадиз числительныяр ишлемишзавач чӀала. А чӀалай абур чисто акъуднава, вучиз ятӀани программайрик а чӀал кумач. За эвер гузва вири лезгийриз, вири жемятдиз, гьар са вири лезги дишегьлийриз, бубайриз, дидейриз, лезги чӀалалди рахух аялрихъ галаз, аялриз сифтени-сифте дидедин чӀал чира, кьепӀинихъ ацукьна лайлай язавай жуван дидедин чӀал я, ахпа урус чӀал абуруз чир жеда лагьана. Чухсагъул, Заря Саидовна, куьне лагьайвал, чӀал чир хьун гъвечӀи чӀавалай кьулухъ, гъвечӀи классрилай башламиш жезва. Чаз малум тирвал, эхиримжи вахтара чун и кӀвалахда шагьидар я, аялар школадиз фидалди урус чӀалал рахаз башламишзава. Им, идаз вичин гъавурда акьадай абурни ава, вучиз лагьайтӀа чаз телевизорда, радиода, виринра аквазвайди урус чӀал я, ван аквазвайди урус чӀал я, плакатар хьайитӀани вири урус чӀалал. Ну, им вири чӀалариз хас, адетни я, ну, ятӀани чна чи чӀал хвен кӀанда. И кӀвалахда куьне ина лагьайвал, ктабра са жерге ихьтин нукьсанар гьалтзава, четиндиз гъавурда кьадай гафар гьалтзава, ихьтин ибараяр гьалтзава, бязи гьахьтин, абуруз жаваб гуз жезвач муаллимрикай чпивайни. За чиз и кӀвалах алатай конференцийрални ачухайтӀа, и кӀвалахдиз са тӀимил кьван экв ганатӀа кӀанзавай чаз куьне ачухнатӀа и месэла. Индиана Мирзалиевна, куьне вуч лугьузва, куь гъвечӀи классрилай башламишна тарсар гуз башламишай муаллим я, гила чӀехи классрани тарсар гуз, куь фикирар, куь меслятар. Заз къе са кьве гаф зи хайи чӀалакай, лезги чӀалакай лугьуз кӀанзава. Лезги чӀал лап къадимлу чӀаларикай сад я. Халкьдин чӀал инсан арадиз гъизвай лап гужлу алат я. Алай вахтунда урус ва маса чӀаларин таъсирдалди са бязи чӀалар дуьньядилай квахьзава. Лезги чӀал, лезги литература квахь тавунин жигьетдай сифтени-сифте чна, муаллимри, кӀвалахна кӀанзава хъсандиз. Лезги чӀалан ва литературадин тарсар лап чӀехи тежриба аваз тухунин рекьяй муаллимар са бязи татугайвилерал гьалтзава. Сад лагьайди, лезги чӀалан муаллимриз гъиле авай диктантрин ва изложенийрин кӀватӀалар лап эскибур я, атӀа 86 лагьай йисара акъуднавай ктабар я. Лап хъсан жедай, эгер гьа кӀватӀалар, изложенийрин, диктантрин сборникар цӀийибур хьанатӀа, муаллимриз гзаф регьят жедай. Кьвед лагьайди, муаллимриз лезги чӀалай гъвечӀи классра методический пособияр авач, разработкаяр авач. Абур тарсариз гьазур жедайла, гзаф ихьтин четинвилер жезва муаллимриз. ГьакӀ хьайила зи тӀалабун я, разработкаяр, методический пособияр гъвечӀи классриз акъуднатӀа. Пуд лагьайди, кьуд лагьай классдин лезги чӀалан литературадин тарсар тухудайла, ана материал лап тӀимил ава. Пуд тарс чтенидин тарсар ава, кьве тарс языкдин тарсар программада, кьуд лагьай классда. А пуд тарс чтенидин тухудайла чаз материал бес жезвач, чун программада агакьзавач. Агакьзавач лагьайла, тӀимил ава темаяр. ГьакӀ хьайила чна, чун мажбур жезва газетда, журналра, маса ктабра къачуз темаяр, гьана чна кутан хъийизва. Гьа и кӀвалахдизни са тӀимил кьван гзаф фикир ганатӀа чаз кӀанзава. Кьвед лагьай классда лезги кӀелунин тарсара къвезвай са бязи темайра эдебсуз гафар ава лагьайтӀа чавай жезва. Месела, Шарвилидикай кхьенвай тарс ава гьана са. Гьана икӀ кхьенва: Руша гъуьр тӀуьна, ам кӀвачел залан хьана. Им кьвед лагьай классдин ктабда авай тема я. Къуни-къунши мягьтел хьана. Ихьтин темаяр ктабдай акъуднайтӀа хъсан тир. Я тахьайтӀа, маса гафаралди, кьвед лагьай классда авай аял гъавурда кьадай чӀалалди лагьанайтӀа, чаз кӀанзава. Гьа са бязи муаллимри и тема чна гудач, гьа тема ахъайна, гуьгъуьнавай тема гуниз мажбур жезва. Вучиз лагьайтӀа, са тӀимил кьван икӀ, аялди, аял гъавурда тадайла гьахьтин темади, гьи гафаралди гьам гъавурда тадатӀа, муаллимдиз са тӀимил кьван четин жезва. ГьакӀ хьайила гьахьтин кӀвалахриз фикир ганайтӀа кӀанзавай заз. Сад лагьай классдин ктабда, азбука има, гьана авазва са бязи гафар. Лап куьгьне гафар я гьабур. Аялриз гьич ама муаллимди гъавурда туртӀани, гъавурда акьазвач аял. Гьахьтин иски гафар ава. Архаизмаяр, иски гафар ава. Гьам схема туькӀуьрдайла, гаф туькӀуьрна кӀанзава. Месела, пуд рамка ава, ана пуд гьарф ава, гаф туькӀуьрна кӀанзава. Гьама муаллим вуч чи четин жезва муаллимдиз, даже муаллимдиз четинзавай гьахьтин дуьшуьшар жезва сад лагьай классдин ктабда. Я гафарган авач, гьа архаизмайрин гафарган кьилди акъуднатӀа хъсан тир гьамани. Авач гафарган, гьа иски гафар авач. А гафар вообще кутадач ман, интернетдани ки арабир килигзавайди я ман чун, гьанани гьа иски гафар чаз, архаизмаяр интернетдани жагъизвач. Маса тарсара интернетдин куьмекдалди чавай жезва гьанатӀуз физ. А и сад лагьай классда иски гафар, архаизмаяр авачирвиляй чавай гьа интернетдин куьмекни гьана къачуз жезвач. Иски гафарихъ галаз сад хьиз. Давамарда. Иски гафарихъ галаз сад хьиз, дурум абурни чаз исятда авай нугъатдин гафарини чаз гзаф манийвал гузва. Нугъатдин гафар ишлемиш тавунайтӀа, самбар гафар кӀаник ктабриз сноскайра ганваз, гьар са хуьруьз са затӀ гьарда вичин жуьре лугьузва кьван, аялар гъавурда акьазвач ктабра авайбур, бязи дуьшуьшра чазни чизвач хьи. Месела, атӀа Кур хуьруьн нугъатдал лугьуда, куьчеда цӀах ава. ЦӀах вуч ятӀа исятда самбарбуруз чизва, чна кьарадиз лугьуда. Куьчеда гзаф жими кьарадиз цӀах лугьуда. Гьама диалектни гаф тазва ктабда, гьама аялди кьилни акъатзавач, маса муаллимрини. Гьахьтин нугъатдин гафарини чаз самбар манийвилер гузва. Гьабурни кӀаник ктабда сноскада гайитӀа, гьама чаз регьят жеда, гьабур чна ишлемишда дуьзвилелди. Гзаф ктабра ава самбар абур, кхьена кӀанзавай дуьз, ошибка, гъалатӀрилай гъейри, гаф дуьз ишлемишнавач. Муьжуьд лагьай классдин ктабда 146 лагьай чина су сан кхьида, сува сан кхьена. Аялар хъуьрезва, учительница, икӀ кхьизва, гъалатӀ ахъаюнни къвезвач, ам басмадин гъалатӀ я лагьана тазва чна. А дуьз ишлемишзавай гаф ишлемиш тавурлани, имани дуьз жезвач, гьамани аялрин вилик чи мез куьруь жезва. Анжах акьулди ваъ, гьакӀни чӀала инсан сад лагьай цӀарцӀел эцигнава. Ава, ина сифтени-сифте чаз герекди, важиблуди чӀал я. ЧӀал инсандин гзаф я тӀимил жедач акьул хьиз. ЧӀал гьамишанди ядигар хьиз чал атанвай аманат я чи ата-бубайрилай. Ва чнани ам михьидаказ хвена, чи къвезвай несилрал агакьарна кӀан, иллаки чна, лезги чӀалан муаллимри. Ва чаз гьалтзавай четинвилер ава тарсарин къене. За ингье 10 лагьай классда тарсар гузва, лезги чӀалан тарсар. И лезги чӀалан тарсар гудайла, гзаф четинвилер гьалтзава, иллаки программадихъ галаз алакъада аваз. Ингье программаяр чаз са шумуд ава. ХьанатӀа хъсан тир са программа, идай тахъ, гьам гьа ктабдихъ, 10 лагьай классдин ктабдихъ кьадай, учебникдихъ кьадай программа. Гьаман жезва программаяр, сад учебникдихъ кьадайди хьайитӀа, ам чаз адай тухумир лугьузва, муькуьдай тахъ лугьузва, программа тухумир. ИкӀ хьайитӀа чи дуьз къвезвач. Программадихъ кьадай ктаб кӀанзава чаз. Ктабни акъатнава, исятда цӀийи ктаб я. Анжах адан цӀийи хьанвайди винел патан акунар я. Жилд, гуьрчегарнавай жилдер я. Вичел кхьена ФГОС. Программа цӀийи ФГОС-дин стандартрихъ галаз кьадай программа я лагьана. Мад са дегишвални авач, анжах и гафарин дегишвал я ва винел патан акунар. Къен пад вири сад я, гзаф четинзава аялриз. Сифте 10 лагьай классда къведайла, муьжуьд-кӀуьд параграф санал къвезва, са тапшуругъни авачир ктаб я. Ахпа мад къвезва лексика, им виридалайни чи чӀала зурба тир илим я, лексика. Идаз виридалайни гзаф фикир гун лазим я, вучиз лагьайтӀа чи чӀал анжах гафарикай ибарат я. Гафуни виридалайни зурба такьат, зурба къуват гвайди я гафунив, лексикада. ГьакӀ яз и разделдиз тапшуругъар, вад-ругуд тапшуругъ, гьамани 10-12 параграфдилай гуьгъуьниз хьун, им лап тӀимил я. Чун гьакӀ яз мажбур жезва масанрай жагъуриз абур, тапшуругъар гуда, са тӀимил кьван гьана гзаф ганайтӀа абурун кьадар, ва тапшуругърал абурни алач нумраяр, рекъемар кхьин тавуна ганва тапшуругъар, гьакӀ тапшуругъ кхьена, какахьна, гьабурни какахьна. Гьанани чаз гзаф четинвилер гьалтзава и тарс тухудайла. Ва четин гафар, абурукай чна шазни чи хьайи тир, и ихьтин элкъвей стол хьана чна, гьана авай гъалатӀрикай чун рахай тир, гъалатӀар авайди я, гъалатӀар гила кьилди чна кхьенвач, гъалатӀарни гзаф гьалтзава и ктабра, четиндай гафарни гзаф гьалтзава. Бязи вахтара са словардай жагъин тийиз, интернетдай жагъин тийиз дуьшуьшарни жезва. Мадни гзаф гъалатӀар жезвай куьмек чна, гьалтзава, эхь, чна телевидение менфят къачузва, аялризни гзаф гьа кӀвалахдиз фикир це, ктабрикай, журналриз, газетриз лугьузва, анжах вацӀа авайдавай чил вегьеналди вири сад хьиз балугъар кьаз тежедайвал, гъалатӀарни гзаф амукьзава. Гьа кӀвалахдиз чна рехъ тагун паталди тарсара чна гзаф кӀвалахна кӀанзава, идаз фикир гана кӀвалахна кӀанзава мадни муаллимри. Амма и гъалатӀар къвердавай тӀимил жезвайди чаз аквазва. Къвердавай урус чӀалан гафар тӀимил ишлемишун. Къвердавай чна чи чӀал михьиз хуьн паталди гафар михьидаказ ишлемишзавайди чаз чи чӀала аквазва къвердавай. Ва и кӀвалахдиз чна мадни фикир гуда. Гьамни тарсара чна тухвана кӀанзавай кӀвалахри я ийизвайди, гзаф пай яратмишунрин кӀвалахри. Гзаф пай чна фикир гана кӀанзава чӀалакай, мисалриз, мискӀалриз, яратмишунрин кӀвалахар чна гьи къайдада тухуда. Ингье Фахрудин Насрединова ктаб чаз авазва, яратмишунрин кӀвалахар тухузвай ктаб, диктантрин жуьреяр, жуьреба-жуьре баянламишдай диктант, яратмишдай диктант, хабардин, ахтармишунин жуьреба-жуьре кӀвалахри, аялрин ашкъини гьевес хкаж жеда и кӀвалахри. Ва абуру кӀвализ хъфейла дидедивай хабар кьада, сад-кьве гаф гьикӀ жеда хабар кьурла, има диде чӀалаз фикир гун я, гьабур кӀвалевай диде-бубайрин гуьзчивилик акатзава и кӀвалахдин патахъайни. Ва чи алакъаярни, чаз жезва бязи вахтар кӀвализ хъфейла аялри зенгер ийизва, хабар кьазва телефонда, гьикӀ я, гьи тапшуругъ я, вуч авуна кӀанзаватӀа, диде-бубайри хабар кьазвай вахтарни жезва. Ида лугьузва хьи, чаз гьабуру кӀвалах са тӀимил кьван виликди физва диде чӀалан патахъай. ГьакӀ хьи, чаз чи кӀвалахда чаз аквазва вилик физвайди, чӀалаз фикир гузвайди, чӀал чи са тӀимил кьван чна фикир мадни гуда, виликди тухуда, и кӀвалах чна хиве кьазва муаллимри, мадни хъсандиз виликди фидайдаз чи умуд ква. Чаз муаллимриз исятда акъвазнавай чӀехи-чӀехи четинвал, 10-11 лагьай классдин аялриз иллаки лезги чӀалаз ва литературадиз фикир гуз кӀамач. Диде-бубайрин кӀвале, ЕГЭ-дай гьи герек кватӀа ваз, гьи экзамен герек ятӀа гьадай чира, а лезги чӀалакай вуна вучзава лугьуз, аялрин кьиле чӀуру фикирар тазва. Аял са бязи диде-бубаяр къвезва гъвечӀизмаз, лезги чӀал чи аялриз четин жезва, лезги чӀалакай азад аял лугьудайбурни. Ихьтин фикирар диде-бубадин патай хьайила, кӀваляй хьайила, муаллимриз гьелбетда четин жезва, тарс гудайлани, тарс абуруз гъавурда туна, гьабурувай жаваб тӀалабдайлани. За исятда вири диде-бубайриз минетзава, тӀалабзава, куь аялриз чӀуру фикир тамир, лезги жуван дидедин чӀал чир тахьайла, амай чӀаларни чир жедай туш, сифтени-сифте жуван дидедин чӀал чир хьун хъсан тирди. Чухсагъул, гьуьрметлу муаллимар. Зун ина гъавурда акьурвал, гзаф месэлаяр лугьуз жеда, гзаф къванер чи алимрин, чӀал чирзавай алимрин, педагогика илимрин институтдин ахтармишзавай алимрал, заз чиз, гьабурун багъдиз гадарзавайди хьиз аквазва куьне. Вучиз лагьайтӀа куьне гзаф месэлаяр алакъада тазва гьазурнавай ктабрин. Ну, гьа иман я жеда, белки, квез хъсан чида. Адахъ галаз сад хьиз, эхиримжи вахтара гзаф инал лагьайвал, нугъатрин месэлаярни кватзава, вучиз лагьайтӀа чи чӀал чӀехи я, чи Самурдин кьве патани гьар жуьре диалектрал рахазва. ЯтӀани чи алимри лугьузвайвал, чи диалектар гьабур еке вацӀун хилер хьиз гьабурни кӀанзава, гьабуру чи чӀал девлетлу ийизва. Гьадалди чна чаз авачир гафар арадал хкиз жеда, гьахьтин мумкинвилерни къачун кӀанзава. ЯтӀани чаз алимри лугьузва, чаз кӀанда са литературный чӀал. Гьам авун патал мад сеферда чи элкъвена хквезва и чӀал ахтармишзавай алимрин, педагогикадин ахтармишунин институтдин пешекаррал, и кӀвалахни важиблу я. Куь фикирар, Агьмедпаша муаллим? Сифтени-сифте муаллимриз зурба куьмек герек. Заз аквазвайвал, исятда и рахунрай, ихтилатрай ктабар дугъриданни инал чи яр-дуст, и чӀалал лап фадлай машгъул хьанвай кас Фахрудин Насрединова, гьамни алахънавайди я, гьада гьа ихтилатар ийизвайди я, гьа месэлаяр къарагъарзавайди я Махачкъаладани. Дугъриданни учебникар къайдада авач. Яргъалра кун хьайи вуч дуьз ихтилатар я лугьузвайбур. А кӀвалахдал машгъул инсанар авач, лап рикӀивай. Гьабурал машгъул хьана кӀанда. Гьавиляй и касди, Фахрудина, вичин зегьмет чӀугуна гьа, нукьсанар арадай акъудиз алахънава. Са вуч ятӀани муаллимрал агакьариз алахънава. Гьада гьазурзава гьахьтин вичивай алакьдай, вичин яшдизни килиг тавуна, герек тир пособияр, гьа словарь, са гафарган вуч я. И гафарганда маса словарь рагьат туна, гзаф гафар ава. Ина гьа гафар жагъизва. А маса словарда жагъизвач. Са бязи гафар ава, гьам гьахъ я. Са гафуниз гузва гьар словарда гьар жуьредин манаяр. Бес чи кьил гьикӀ акъатрай? Зун ятӀа, зазни зи кӀелдай вахтунда лезги чӀал хъсандиз тамамдаказ мектебдани чирвал ганач, белки, родительский куьмекни зайиф хьана, чидач. ЧӀал течизвайла, чӀал течир вахтунда заз мани вуж жезва кӀвалахдани. Зун хтана общепитдиз кӀвалахал, директорвилиз хтай вахтунда, кьуд йикъалай заз собрание тухузва. Собраниедал завай рахаз хьанач. Сад-кьве гаф за лезгидал лагьана, за урус чӀалал, чара авач ман. Рахаз жезвач. Рагьмет хьуй Эспет халади кӀвалахзавай. Я чан хала, лагьана, лезгидал лагь ман, са гафунин гъавурда гьатзавач. Зун яру тӀвару жез амукьна. Бес вуч авурай? Алай исятда вахтунда вазур, высшее образование къачунвай руководительарни вазур. Бес ибуруз лугьуз жедач кьван чӀал чир жезвач. Исятда школайра, мектебра тарс гузвайди. Тарс чирна кӀанда, чпи чпелни зегьмет чӀугуна кӀанда. Алахъна кӀанда рахаз. Сад-кьве гаф хатадай акатайтӀани урусдалди, гьабурни кутан тийиз алахъна кӀанда. Лезгидал рахана кӀанда. И чӀалан месэлаяр вири ина лугьуз жедай туш, рахаз кичӀез гила конференция йикъара жезвайди я лезги чӀалан. Ам гьар суз чна тухузвайди районрин арада санал тир конференция. Гьанал жеда вири ихтилатар. Ну, са месэла заз лугьуз кӀанзава гьикӀ ятӀани, чӀал аялзамаз чирна кӀанзава. Лап гъвечӀизмаз. Мектебдиз фидалди, алимри тестикьарзава хьи, 2 йисалай, 5 йисалай фидалди и арада я 80 процент информация аялди кьабулзавайди. Ахпа ама процентар далгьазвайди. Ахпа чна ама дегишариз алахъзава, гьа вахтунда чирай шейэр вуч ятӀа. И вахтунда аял кӀвале авайди. Диде-бубади кӀвалахна кӀанзава, детяслири кӀвалахна кӀанзава. КӀвалахзавач. Диде-бубайрани кӀвалахзавач гзафбуру. Урусдал рахазва, урус чӀал чир хьана квез герек авайди, лезги чӀал билиждалай анихъ. И ихтилатар хьун лазим туш. Ина са, месела, чи Куьред ярар журналдин эхиримжи журналдани ава, ина гила за вири амидач, кӀелна кӀанда. 17-лай асирда Индиядин са падишагьди тухванва гьахьтин ахтармишун. Им гзаф, лагьайтӀани жеда, гьахьтин инсансуз ахтармишун я ман. Са шумуд аял ахчуна, гъвечӀизвай аялар, некӀедихъ галайбур, гьар са кӀвализ са аял. Гьабур тапшурмишна са лал, биши касдал, гьабурухъ гелкъуьн, хъсандиз гелкъвезва. Амма рахазвач, луькӀуьнзавач, сес-мес авач. И 7 йисалай, 7 йис арадай фейила, падишагь рагьметдиз фена, и гьикӀ ятӀани аялрин кьисметдал килигай вахтунда аялар гьайванриз элкъвена, пацалай физва, кӀвачин къекъвезвач, рахаз жезвач, фагьумиз алахъзавач. Ну, халис гьайвандин жуьредиз атанва аялар. Ну, ахпа зегьмет чӀугвазва. И аялри садбур фад рагьметдиз фена, садбур геж, 10, 30 йис я хьайиди, яшни тӀимил хьана ибурун. Хъсан тӀуьн-хъун вири гузватӀани. Но ина са кар ава. Гьикьван алахънатӀани ахпа, абурукай хьанач инсанар. Виридалай хъсан зигьин авай аялдиз 2 йисан, 2 йис хьайи аялдин зигьин хьаналда, адаз гьахьтин алакьунар мад хьанач. 30 йис хьанвай аял са еке итим. Авач, кьили кӀвалахзавач. Им зарафатар туш. Ина фагьумна кӀанда хьи, дугъриданни гьар са чирвал гана кӀанзава кӀвале амаз. Аялрин бахчайра. Аялрин бахчайра чаз аквазвайвал телевизорда урусдалди вири мярекатар тухузвайди. Вучиз? Тахьай урусдалдини, ваз английский чӀалалдини тахьай, но лезги чӀалалди тухвана кӀанда сифте, ахпа урус чӀалалди. ТахьайтӀа урус чӀалал тухвай мярекатдикайни са хийирни, са сенни жезвайди туш. Чухсагъул, Агьмедпаша Ферзилаевич, дуьз ихтилатар я, чун вири инсанрин арада яшамиш жезвай ксар я. Вири чӀехибуру, яш хьанвайбуру лугьузва, куьне тухузва передачаяр урусдал, жедачни гьам лезги чӀалал тухун. Инал лагьайвал гьа, аялрин бахчайра лезги чӀал чир хьанвач, урус чӀал лугьуз тазва, эзберриз тазва, хуралай чириз тазва. За чиз абур чпи бине авай ихтилатар я. ЧӀал кӀанарун патал вуч авун кӀанда, гьихьтин фикирар ава, Эльмира учительница, куь фикирар гьихьтинбур я, за чиз куьнени гзаф йисар кӀвалахнавай высший категориядин муаллим я, квезни фикирар аваз и месэлада. Заз лугьуз кӀанзава, жечни и чаз яргъа тир диалектизмар кутадалди, чаз мукьва тир инал алай чи райондин, месела, КӀварчагъ дередин, инал алай Ахцегь райондин гафар кутуна, диалектизмар жагъуриз аялризни регьят жеда, чаз мана ачухаризни регьят жеда. Мадни заз лугьуз кӀанзава, алай аямда гзаф ихтилатар физва урус чӀала гзаф манийвал гузва чи лезги чӀала рахунриз. Рази жедайвални ава ва рази жедай кӀвалахарни ава. Рази хьун вуч себеб я лагьайтӀа, гьар са культура, яни гьар са чӀал вилик физвай, санал акъвазнавай туш. Идалай виликди ишлемишзавай архаизмар, историзмар са чӀалани ишлемишзамай туш. Вири чӀалари кутаз хъийизва, месела, чна кӀанзни-такӀанзни исятда кутазва инглис чӀалай атанвай гафар, вучиз лагьайтӀа техникади ишлемишунин, тадаракар ишлемишдайла чна кӀанзни-такӀанзни гьа гафар кутазва, вучиз лагьайтӀа чаз чи хсуси лезги гафар авач. Гьавиляй завай лугьуз жеда, эгер чна кьадардиз, дуьз къайдада ишлемишна чи хайи лезги чӀалахъ галаз урус гафар, маса гафарни кутаз, дуьз, савадлувилелди рахаз хьайитӀа, за чиз урус чӀалакай са манийвални авач. Вучиз лагьайтӀа урус чӀала вуч девлетлу чӀал яз, гзаф халкьар рахазвай чӀал яз, гьа чӀалахъни гзаф маса чӀалара атанвай гафар ква. Им лагьай чӀал туш хьи, а чӀал квахьзава, а чӀалаз гьихьтинди ятӀани манийвал гузва ва чӀалал инсанар рахазмач. Лагьана кӀанда, чӀал мадни берекатлу жезва, мадни вилик физва, инсанарни вилик фин патал чпин культурадин рекьяй, чпин образованидин ва маса рекьерай гьелбетда цӀийивилерни кутун за чиз герек къведай кӀвалах я. Чухсагъул, гьуьрметлубур, къенин чи гъвечӀи элкъвей столдихъ чна са бязи месэлаяр ахтармишна, веревирдна, за чиз идан эхир генани гегьенш жез килигда къвезвай конференцияда. Чна умуд ийизва къенлай кьулухъ инал атай теклифар, гуьгъуьна конференциядал къвезвай теклифар чи алимри гьабур чпи гъилихъ кьада ва са часа туькӀве жедайдаз чаз умуд кутаз кӀан. И эхирда заз чи инсаниятдин арифдар инсанрин са ихьтин кьве гаф рикӀел хкиз кӀанзава. Аристотеля икӀ кхьенва: дидед чӀал, халкьдин тарих, культура чин тийизвай касдивай дуьзгуьн са затӀни арадал гъиз жедач. Чи машгьур Фейзудин Нагъиева икӀ лагьана, гьам чаз виридаз чизва, аялриз, чӀехибуруз: чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги чӀал. Гьавиляй чна чӀал хвена кӀанда ва виликни тухвана кӀанда. Квез чухсагъул куьне чӀугвазвай зегьметда, еке агалкьунар хьуй.